Tuni ah kan ṭhumawknak ding Bible cang ka run siar ding i, Thuphuan bung 3 cang 8 in cang 11nak te ka siar ding. Thuphuan bung 3 cang 8 ihsin cang 11nak. Na hnaṭuanmi ka thei, na thazaang a mal ti khal ka thei. Asinain ka thuzirhmi na thlun i ka hmaiah rinsan tlakin a um. Na hmaiah sangka ka ong i zohman in an khar thei lo ding. Ngai hnik, Judah mi kan si an ti nain a si taktak lomi thuphan per pawl, Satan minung pawl cu na hnenah ka ratter ding i na hmaiah an kun ding. Ka lo duhdawt hi an zate in an thei ding. Ka thupekmi bangtukin thinsau in harsatnak na tuar thei ruangah leilung tlunmi hmuahhmuah hniksak dingah a ra thleng dingmi harsatnak sung ihsin ka lo humhim ding. Ka ra cing ding. Nehtu na si ruang i na ngah dingmi laksawng cu zohman i an lo lon thei lonak dingah na neih ciami cu kil ṭha aw. A thunung Bawipa in kan zate hrangah a tharin thlasuahnak in peksak hram seh. Tuni ah Pathian thu kan ruah tlang ding thutlangpi ka hrilmi cu Bawipa in ziangtin in hmu timi hi thutlangpi kan sirhsan awknak a si sehla, mitu kan siarmi Thuphuan bung 3 kha cang 8 in cang 11 kha i dungthluntu Johan in Patmos tikulh ah larnak a hmuh i Jesuh Khrih a hmuh tikah Jesuh Khrih in a kawhhran a simi kawhhran pasarih, khua pasarih ummi kawhhran pasarih hnen i ca a kuatmi sung ihsi in Philadelphia kawhhran hnen i a ca kuatmi sung i ta a si. Tawkah Jesuh in kawhhran pasarih hnenah ca a kuat i hi kawhhran pasarih pawl hi zo pawl ha an si ti cun Efesa kawhhran an si, Smyrna kawhhran, Pergamum kawhhran, Thyatira kawhhran le Sardis kawhhran le Philadelphia le Laodicea kawhhran an si i hi pasarih hnenah ca a kuat tikah pahnih lawng hi a lawm i, cucu zo ha ti cun Smyrna kawhhran le Philadelphia kawhhran hi a lawm i a porh i demnak thu a rel lo. Asinain panga sawn i Efesa kawhhran, Pergamum le Thyatira le Sardis kawhhran le Laodicea kawhhran pawl hi i a dem thu le cuih si in a mawhthluk thu kan hmu. Himi ka zoh tikah kawhhran timi hi tuni ah khal hin ziangha kan i kawhhran kan von ti ve tein zumtu tampi in kan mitthlam langmi cu building vek bak a hung lang ciamco i ti uh law. Asinain hihi building men a si. Kawhhran timi cu zokhal Jesuh i rundamtu le ka Bawipa tiah zumnak fel a cohlangtu hmuahhmuah hi kawhhran an si. Cucu thim sung ihsi in Satan sal sung ihsi in engfa amai ta si ding, amai bul ta si ding i a kawhmi, a hrante kawhmi tinak a si. Kan Laiṭong hi ṭha ka ti tuk i kawhhran ti cun simpiah ding ṭul a um nawn lo. Mirang cun church ti le khon von rel vek, call out one maw, call out assembly maw ti chan a ṭul i kan Laiṭong i rak ṭhat e, cu kawhhran a hrante kawhmi, amai hrangah thianghlim te nung dingin, amah hrang lawng i nung dingah, amai sunlawinak hrang i nung dingah a kawhmi kawhhran ti a si i, cucu hi local church lawng si loin kawhhran cu tuni ah hitawk a ra suaktu kan zate, bulpak zate hi kawhhran kan si i, local church timi cu kawhhran pawl hmunkhat te ah Pathian biak tlang ding, amah thangṭhat tlang ding, amah rian tlang ding le pakhat le pakhat rian a ton ding i umkhawm hi local church a si i, hitawkah local church a simi pasarih hnenah ca a kuat tikah panga a dem i pahnih a lawm tikah, cucun i ruahtermi cu ziangha ti cun tuni khalah hin kawhhran tampi kan um si khawh. Pathian in lawm lomi hi a tam sawn ding si khawh ti uh law. Cuih kawhhran lakah hmuh theih lo kawhhran simi zumtu bulpak cio khal hi, hitawkah member ziangmaw kan um ka thei lo, kan tam nawn tikah i Jesuh in kan zate hnenah ca in kuat sehla a lawmmi maw lo le khon a mawhthlukmi ah kan si ding ti hi tuni ah na ruat dah maw? Bible sungah mi tampi, Jesuh Pathian i a lawmmi tampi kan hmu ti uh law. I Abraham tla cu ka rualpi a ti. Moses tla cu i a thinsau ngaingai ka rualpi ti a kawhmi pawl an si. David cu ka thinlung vek a putu a ti. I cuih si in ziangha Job pawl, Daniel pawl, Enok pawl kha ka mifel tiah Ezekiel sungah tla cun pathum a ko maw? Cu pawl a si, nang le keite hi ziangtin ha Jesuh in in kawh ve ke ti hi na ruat dah maw? Mi tampi an lawm lai ah, ahi cu nung cang ṭha lo pa ah, nung duhdahtu ti vek tla in timi kan si pang ding a phan um ngaingai. Curuangah tuni khalah kanmah bulpak Jesuh kawhhran siseh, kan local church siseh, kan zoh sal ding i Pathian i hmuh dan ah, in neitu Jesuh i hmuh dan ah teh ziangvek kan si ti hi, hi kawhhran pasarih sung ihsin panga Jesuh a demmi pawl hmangin kan nunnak kan check ve ding. Hi pawl hi tin a dem si khawh, kannih teh cunah cun kan thiar fali maw maw ti hi kanmah te kan check awk dingah a thupi ngaingai. Bawipa i mawhthlukmi si loin Bawipa i lawmmi, Bawipa i tluangkhawnnak kan si ding hi Bawipa in duh a si. Fate tampi kan nei i, mi in kan fale an tlanlennak ah hi fate cu zawi fa ha a va fel ve, a nu le pa zo ha ti cun nu le pa hming ṭhattertu an si ti u law. Hi fa hi cu hrekhrek dah ai nunsim lo fa vek zawi ta ha ti i timi si cun a ka fa ho kho ti ding hman hi nuam lo ngaingai si. Cuvek kan si lonak dingah tuni ah Bawipa i hmai ah ziangtin kan nun, ziangtin kan um dan, Bawipa ziangtin in hmu ti hi kanmah le kanmah kan examine ding. Midang von zoh i midang soisel ding cu ol tuk ti u law, mah le mah zoh awk i mah le mah evaluate tuah awk sal hi Pathian hmai ah i nitin te check awk hi har ngaingai thil a si. Cucu Bawipa in check awk ding khal in duhmi si. Pakhatnak ah kan zoh ding ka duhmi cu Efesa kawhhran hnenah ziangtin ha ca kuat. Kan von siar kei i, cang 2-nak in a ṭulnak tete lawng ka siar ding i, Thuphuan bung 2 sungah cang 2-nak ah na hnaṭuanmi ka thei, taima zetin hna na ṭuan zia le thinsau zetin na um zia khal ka thei. Cun miṭhalo pawl na zawi et thei lo zia le dungthluntu si lo cingin dungthluntu ka si a titu pawl na hniksak i thuphanper an si zia na hmuhsuaknak thu pawl khal ka thei ṭheh. Na thin a sau i keimah i ruangah na tuar, asinain na bei a dong lo. Sikhalsehla mawhthluk ding pakhat ka lo nei. A hramthok i duhdawtnak na neihmi kha na nei nawn lo. Kaitawk ah i Mirang ṭong ahcun "but" timi ṭongkam te maw, "asinain" timi ṭongkam te kha a um tikah, hmaisa Efesa kawhhran nih a lawm zet, Jesuh in a lawm zet, na taima a ti, na thin a sau zet a ti, miṭhalo pawl, Pathian duh lo zong um pawl kha na zawi thei lo, na lakah na duh lo, na compromise lo tinak si kei cu. Dungthluntu si lo, dungthluntu ti awmi pawl khal kha na phorhsuak. Cuih si in Khrih hrangah na tuar, persecution church a si maw? Khrih hrang i tuar kha huam zet a ti. A ṭhatnak a rel i, asinain thil ṭha a rel hnuah "asinain" a ti cun, "but" a ti cun, netah cun negative in a ra tinak. Positive hmaisa i "but" ti cun negative a ra maw? I tawkah kha pawl kha taimak a ṭha maw? Ṭha tuk e. Cuih si in thinsaute ṭha maw? Ṭha tuk e. Thil ṭha tampi a tuah nain a Jesuh a demmi cu duhdawtnak hmaisa na nei nawn lo a ti. Cun cutawkah hiti cu a poi maw si? Thil dang ṭha tampi um lakah hiti men cu minung dan a si si tiah kan ti men ding. Asinain Jesuh in ziang hmuahhmuah a theih thluh tikah thupi tuk i ruatmi cu duhdawtnak a sammi kha si. Kawhhran sungah tuni ah taima zetzet tampi kan um men ding, kawhhran ah ṭang thei zetzet kan um men ding, thlacam thei zetzet kan um men ding, pe thei zetzet kan um men ding. Asinain cuih kan tuahmi pawl cu duhdawtnak ruang i kan tuah dingmi a si. Pathian kan duhdawtnak, Jesuh Khrih kan duhdawtnak ruang i kan tuah lo a si ahcun kan ṭuan tam le khon, ṭuan thei, ṭuan dah lo pawl lo le khon hmuh ya nautatnak ah maw, parawknak ah maw cang thei. Curuangah Christian service ziangkim kan tuahmi hi duhdawtnak, Pathian kan duhdawtnak hi a ra suak dingmi si. Kuan i Korin bung 5 sungah, i tin ha cang 14 sungah mi pakhat cu mi hmuahhmuah ai ah a thi i, zozo khal a thi ti kan theih ngah hnu ahcun Khrih duhdawtnak in in uk a ti maw? We are compelled by love a ti. Cu Jesuh Khrih kan zate ai ah a thi ti kan theih i, amah i rundam fa ti kan theih hnu ahcun kan nun in uktu ding cu duhdawtnak a si. Duhdawtnak cu compel timi ṭongkam kha force ti tla cun a sei nain, cuih force in force i kan fial aw kha si loin, Pathian hrangah Pathian kan thangṭhatnak cu i kawhhran in an timtuah ruang le caan an khiah ruangah si loin duhdawtnak ruangah i thawhlawm kan pe, i ṭhenhra ṭhenkhat kan pe, i dan in fial ruangah le kawhhran in in ti ruangah, Khrihfa kan si ruangah si loin Pathian kan duhdawt ruangah kan pe. Kawhhran sungah Pathian hna kan ṭuan, biakinn kan thianfai maw lo le khon, i restroom vek maw kan clean up a si le khon, ziang ruangah maw ṭuanvo pekmi ruang si loin Pathian duhdawtnak ruangah, ziangkip hi duhdawtnak ruang i rong irh suak dingmi thil a si. Asinain cuih duhdawtnak kan neih nawn lo vetein kan nunnak ah kan hnaṭuanmi pawl hmuah ah thil hi a lak men ah a cang thluh. Curuangah i tawkah duhdawtnak, a hramthok duhdawtnak na neihmi kha na nei nawn lo a ti. Cuih first love a timi cu ziang ha ti cun zumtu pakhat, ziaton, leitlun nan thung ka von tahṭhim ka ti aw. Nunau le mipa, fala le tlangval an ngai aw, an nei awk ṭheh tikah honeymoon an neih lai tak i an duhdawtnak ve kha si. Ziang hmuahhmuah hi i a remcang thluh ti u law, mawi tuk e. Duh awk zet lai honeymoon love an ti i Mirang in. Cuih caan ahcun ziang thawn bang aw ti cun, ṭong mawi lo vek sinah voih pang hmanah ai a hmui dan ti vek ding khop khi a si ti aw. Cuih duhdawtnak cu a nuam tuk i khakha cem theimi a si. Pathian duhdawtnak kan theih tikah kan pianthar pek, kan lungawinak cu tikah cun Pathian hnenah hin kan nun kan hlan ti, Bawipa, ka nun sung hmuahhmuah nangmai ta siseh, nangmai hrangah ka nung ding kan timi khatluk i Pathian thawi pawlkom in nuam tuk kha leitlun ah um lo. Cuih duhdawtnak, cuih Pathian thawi pawlkom lungawinak hi a tikcaan ti hi first love caan kha si i, asinain tuni ah Pathian kha na pianthar pek i, Pathian in na nun hlan lai i nun lungawinak, na cam in na lungawinak le na duhdawtnak thawn a bang nawn lo a si ahcun cucu duhdawtnak hmaisa hloh na si ve ti si. Cucu thil thupi ngaingai. Nupa karlak khalah maw, kan nei awk pek le tui fate pali panga kan neih hnu kan duhdawtnak a ṭhang deuhdeuh lo i a ṭum suk a si ahcun cuih innsungsang cu a kuai cing ding tinak a si. Innsungsang khalah duhdawtnak hi maw a cem thei ho kho. Billy Graham in a timi cu Pathian hnaṭuan lakah supa thei zet le ralring zet si hmingsiatnak nei lo i kum 90 za zik tiang maw Pathian hnaṭuanmi ropi a si. A timi cu ziang ha ti cun, nunau mipa nak ah tluk ding a phan tuk ruangah ziang tluk ralring ti cun, fala pakhat, nunau pakhat thawi i kanmah pahnih lawng thei awk lo maw ti, thei awk khal sisehla, i ngai awk khal si lo i, elevator sungah kan ding tlang, kan to tlang ding hnak cun keimah tein staircase in ka ṭum mai a ti. Cucu ziang ha ti cun, thil hi a ṭul lomi thlemnak lak i luh lonak ding maw, ngai aw man si lo ho kho maw? Cumi a si i cun, ziang ha ti ve ti cun, ka nupi hi kan honeymoon lai vek i ka duh lo caan a um dik tin tein, ka i ei zik caan a um tin tein, Pathian he thla ka cam sal, Bawipa, honeymoon lai kan duh dawt awk vekin ka nupi ka duh theinak ding hrangah tiah thla ka cam i Bawipa in duhdawtnak thar in pe cingcang a ti. Tuni ah kan Laimi lakah duhdawtnak a cem i innsang an kuai. Ziang ruangah ti cun duhdawtnak in ṭawn ṭem nawn lo pi. Duhdawtnak um lo tlai cun maw, ṭhenawk hnu tlan zoha ṭhenawk hnu i be aw derh deuh hnisiam so i be aw an um lo pi ti aw. Kanmah Laimi lawng si hlah kho, Mirang pawl khal an si thotho. Ṭum khat cu mi pakhat kha, nupinu pakhat kha car accident in a thi i mi piangthar si tikah vanram a kai ti si. Thuanthu men maw? Cucu vancung sangka kiltu Peter khan a rak ziang lo tikah cun, "Eh, welcome to heaven," a ti. Asinain a gate a mung lut zia tikah a ngah hrih lo test pakhat te na tuah a ṭul ti. Jesuh ka zum si ti na zum ko, asinain test ka lo tuah ta ding, cuih na on le lawng khan na lut ding a ti. Ziang test han ti tikah cun spelling test ti si. Ziang ha test, ziang spelling so ka tuah ding ti, anything a ti. A ol ti te ngah maw ti, ngah e ti. A si le khon L-O-V-E, love a ti. Okay, you're pass a ti. A feh thei ti. Asinain pakhat ten in bawm thei pei maw, hinah tuah ṭulmi ka nei i, hi gate ah hin rak um ding i, a ra paohpaoh kha i, hiti in keimai ka lo fial vekin test na tuahter ta ding, an on le khon na luhter ding ti a si. Cucu keimai ka lo tihter vek cak ci na ti ding a ti. Ngel le cel in a pasal hlun kan ti ke cu ti aw, an ṭhen aw zomi a pasal hlun kha thi i vanum a rung kai ve lala tikah cun, "Eh, na lut thei lo," a ti. "Ya, Jesuh ka nei si, rundam fa ka si si," a ti. "Eh, asinain na lut thei lo. Test na tuah ta ṭul," ti. Ziang test kha ti. Spelling test a ti. Ziang so ka test ding a ti, anih lai kha cun anyone maw, a olte kha la ngah ti kha si i, ziang ha test ka tuah ding a ti, Czechoslovakia a ti, ram hming a spelling ter. E, vanum kai hnu hmanh ah cun mai ṭhen zomi pasal kha vanum kai ding duhsak tuk lo si ke cu ti aw. Czechoslovakia spelling test ong in vanum kai ding kan um ke maw, kan um lo men ding ti u law, a rak si. E, ka sim duhmi cu duhdawtnak hin in fun lo i, in ling lo a si ahcun, Kawhhran sung khal ah hin maw buainak tampi um ho kho. Curuangah tuni ah kan theih dingmi cu Khrih hrangah teima zet le tiṭui ṭo in kan um, Pathian kan duh kan ti ding nain duhdawtnak hin ziangkim kan tuahmi hi a in uk lo i, duhdawtnak hin in forhmi si lo ahcun thil hi poi ngaingai. Curuangah duhdawtnak thil thupi ngaingai si. Curuangah Khrih kan duhdawtnak hi a ziam vivo a si ahcun, amah kan pan ding i, Bawipa, nangmah hnak hi ka duhmi ziang ha a um. Bawipa, in hlonsak awla nangmah lo duhmi ka duh tiah a ti ngamtu kan si ding thil thupi ngaingai. Tu cu Jesuh hnak i duhmi kan nei tam tuk thlang ti u law, Baibal kan siar caan hmanh a um nawn lo i, leitlun thil rori a ziang thawn bang aw ti cun Mikeu i mosquito in minung thi a zuk tikah, tingur ngau i a zuh vek rori khin maw, leitlun thil kan zut sumpai ah kan tlan tuk i, Bawipa in thluasuah in pe, kan lung a awi i, cui thluasuah kan dawi i, Bawipa hrangah caan kan nei nawn lo. Cucu Bawipa i a ning, ziang tluk a ning hang ding. Curuangah Bawipa pakhatnak i kan duhdawtnak, kan first love kan hloh pang a si ahcun, kan service kan tuahmi, Pathian hrang i kan nun kan hmanmi pawl hmuahhmuah khal hi invalid ah a cang thluh pang ding. Curuangah Efesa kawhhran hnenah an hnaṭuan tampi a lawmnak a si nain a hmaihramtak i duhdawtnak na neihmi kha na nei nawn lo tiah nasa takin a dem a si. Tuni ah teh hi kawhhran i ummi kan zate in Pathian kan duh bik maw? Pathian kawhhran sung hna kan ṭuan khal ah hin maw, Pathian hnaṭuan hi kawhhran ah kan pumpe aw i, asinain Pathian rian loin kawhhran riantu kan si pang ding a phan um nasa ti u law. Curuangah Pathian kan ren dante khal hi Pathian kan duhdawt i, Pathian kan rian siseh, kawhhran kan ren le khon kawhhran in approval in tuah lo i, appreciate in tuah thiam lo le khon kan vui mai ding. A pahnihnak ah kan zoh ding i, Pergamum kawhhran hnenah hi, Pergamum kawhhran hi Baal thuzirhnak thluntu pawl an si. Hi tawk ah ka sim ding i, Thuphuan bung 2 cang 14 ah kan zoh a si le khon a lawmnak te khal ka van siar lawlaw kio. Na umnak hmun cu ka thei. Satan in a bawi tokham retnak hmun a si. Ka hrangah rintlak in na nung i, Satan umnak hmun ah rintlak ka thu theitu Antipas an thah lai hmanh ah ka parah rinsannak na neihmi cu na ṭhin cuang lo, sikhalsehla na parah lungkim lonak malte ka nei. Nanmah lakah Balaam thuzirhnak a thluntu mi ṭhenkhat an um. Kha tawk te ah hin a lawm i Khrih hrangah rintlak zet i nung an si nain hi kawhhran hi compromise kawhhran a si. Poisat an nei lo tuk. Cucu ziangah ti cun Balaam thuzirhnak a ti i, tawkah milem hnen i, cucu ziangah ti cun cang 14nak ah, sikhalsehla na parah lungkim lonak malte ka nei. Nanmah lakah Balaam thuzirhnak a thluntu mi ṭhenkhat an um. Milem hnen i pekmi rawl einak le nupa sual tuahnak in sualnak sungin Israel mi pawl luhpi dingah Balaam in Balak kha a rak fial a ti maw? Tawkah hin Nikolaitan an ti i, tawkah Nikolas kha tawk lai i san i ummi i thuzirhnak rak thluntu pawl kha tampi an um. Cucu ziangha a mawh thlunak ti cun hi tawk i ummi Pergamum kawhhran pawl hin kan zoh a si le khon Pathian hrangah rin um zet an nung nain i an nun a dawng dah tuk. Cucu ziangah cun thlarau lamah poisatnak an nei lo. Pathian i thu in a ti timi hnakin tu vek ah cun santiluan sisi, zoso hitin um thei nawn cawk ding tiah Pathian thu a deu zawngin i a nungtu, nun borhhlawh taktak i nungtu tampi an um. Bawipa i thu vek i nung lo i santiluan mi an ti dan vek i nung, laiking bang i duhduh i rong thleng vek kha kan ti ke cu tio. Hi vek an si. Curuangah tuni ah hi tawkah malte ka sim duhmi cu, ziang ruangah Pergamum kawhhran hnenah Jesuh in a mawh thluk ti cun hi kawhhran hin Khrih i thu hnakin an tlanlennak i umtuazia, nuncan ziaza pawl kha an cawng sawn i. Tuni khalah tampi kan um ti uh law, ṭum khat tla cu kawhhran pakhat in, pastor pakhat in in simmi cu, ṭhit umnak thu ah bylaw kan tuah i a ti. Cucu a thianghlimmi ṭhit umnak cu biakinn sung lawngah hin cucu, ziang ka ti ding, living together hrih lo maw, Pathian hmai thianghlimte pawl lawng kha biakinn ah, sanctuary ah ṭhit umnak kan tuah ding kan ti tikah cun pakhat a ding lu lo i, cuvek cu tusan ah um thei nawn ding sawm. Cuvek kan ti cun kan fale pawl zohman biakinn ah an let ṭhat nawn lo ding pi tiah in ti i, a duh lo khami cu kan ti thei lo ding. Tuisan ah mi tampi te Pathian hmai ah fel kan um nain, Pathian hmai tling kan um nain tiah a ti i tiah in ruah dahmi cu, cutawk in in titermi cu, in ruahtermi cu aw si ngai. Tuisan ah Pathian hmai ṭhit umnak tiang hmanh ah biakinn i ṭhit um hi poi ti nawn lo tampi in um. Biakinn hnakin park maw, beach ti vek ah maw, i tulai ah modern i wedding vek i tuah khi duh sawn tampi kan um ti uh law. Cuih sin tusan ah hin fala le tlangval khal sia ṭhit um hlan ah living together duh tawk i um tlang khal poi ti nawn lo tampi kan um. Cucu Pathian i huat bikmi a si. Hebru bung 13 sung ah tin ha ti, ṭhit umnak cu zohkhat in upat hmaizah ding a si, tiah ti. Pathian in ṭhit umnak a thupiter lai ah tuni tawk ah mino tete pawl ka lo zirh ding. Ka lo sim duhmi cu, zirh ti hnakin ti ka lo cah duhmi cu, tuni ah nan zate in nu le pa khal in kan zirh dingmi cu, ṭhit umnak hi ṭhit um hlan ah nunau mipa sek hman hi Bawipa i duh lomi a si. A zarhmi a si, Pathian huatmi a si. Cu lawng si loin kan ṭhit um a si khal le khawn biakinn ah a thianghlimmi ṭhit umnak hnu lawngah sek hman ding a si ti tla hi kan zirh awk a ṭul. Kan fale khal hi nupi pasal hrang dingah thla kan camsak ding, kan cam ding tla kan zirh awk ṭul. Tawkah nau le pawl, pasal hrang ding thla nan cam dah maw? Nan cam dah maw? Nan ning a zak men ding ti uh law. Kan i kan fale pawl cu tuni ah thla kan camter. An ning a zak ve cu maw, nanmah vek thotho si. Ka fapa te pakhat tla, ka nu ziang ruangah saw himi lawnglawng in sim ringring in again and again a ti. Si lo ve, tu ah girlfriend, boyfriend nan nei ding tinak a si lo. Nan neih ding tik cu, boyfriend, girlfriend nan neih ding tik cu, cu nupi ziang tik caan ha ti cun kha tlawng ṭheh ti kha si cuang lo maw? Innsang nan din ding thei ding caan ah khan nan neih ding kha thil thupi ngaingai si. Cu caan ah thianghlim zetin biakinn ah Pathian ṭihzahmi pakhatnak a si ding. A pahnihnak ah a cang thei bik ah Pathian he kan dil dingmi cu kanmah Laimi, kanmah ṭong hmangmi kan dil ding kan ti maw? Kanmah family kan zirh awk dan ah a si, cumi a ngah lo a si pang khal le khawn kanmah Laimi sungah zo vek khal si le khawn, cucu kan ti. Midang hnam dang kha nan ret lo ding, ziah cun kan culture khal a bang awk lo tikah, zumnak le Pathian thu kan pom dan khal a bang awk lo si le khawn, innsang buainak si, cu ruangah thla kan cam a ṭul ti tawkah nannih khal in cam cia uh. Pathian ṭihzahmi a cang thei cun kanmah Laimi fekfek, kan ṭongpi fekfek nupi pasal nan dil ding. Khakha thil thupi ngaingai. Tuni ah hitawkah tampi ka von ka ti. Pergamum kawhhran pawl cun leitlun dan vekin nun, leitlun thawi cokcarawi hnawi hnih zetin nun kha poi an ti lo. Cu lawng si loin an hlawknak ding a si ahcun Pathian hming sal khal i thuphan per kha poi an ti lo lawlaw. Cumi lakah Pathian hnakin poisa an duh, tuisan ah hin kan um ve rero cu ti aw, Pathian hnakin poisa kan duh. Khawm thei nawn lo tiang khopkhop in Pathian he thlasuah kan dil i thla kan cam i, pastor pa hnaṭuan ṭha kan ngahnak dingah kan ti, hnaṭuan ṭha ngahnak ding i thla kan camsakmi paohpaoh biakinn khal thlacam ra thei nawn hlah, khawm khal khawm thei nawn hlah, cucu kawhhran tinah kan si. Cu ruangah Pathian pakhatnak kan ret thei lo nawn lo. Hi a poi ngaingai. A pathumnak ah Thiatira, tampi kan rel lo ding i, tawi short short in kan rel ding i, cucu Thiatira kawhhran pawl a tawi zong ka siar ding i, Thupuan bung 2 cang 20nak ah kan zoh si le khawn, asinain ka lo mawh thluhnak pakhat a um a ti. A lomnak kan sim nawn lo ding i, Pathian i thlahmi profet ka si a ti awtu nunau Jezebel na zawi et theinak hi a si. Jezebel in ka minung pawl a hruai sual ruangah nupa sualnak an tuah i, milem hnen i pekmi rawl tla an ei. Khai tawk ah a bang aw thotho, Pergamum le Thiatira kawhhran khal hi Jezebel dungthlun nupa sualnak poisat an nei lo. Cucu Jesuh i mawh a thlukmi a si. Cu lawng si loin Jezebel cu kan theih si, Ahab siangpahrang nupi. Hinah Jezebel a um ngaingai ti si loin a sim duhmi sawn cu Jezebel vek i lamzin sual i hruaitu tinak a si. Jezebel cu Ahab nupi a rak si i, Israel mi pawl Baal khuazing bia dingah hruai sualtu siangpahrang nu a si. I a nunnak kha Baibal sungah ceiaw hrek hrek maw, mak ngaingai, mit khal seh, tin khal tin zek, ya ka ti ding, hnih zekzek i ceiawknak mawi lo ngaingai thukham hlun i kan hmuhmi cu Jezebel ho kha maw. Cui thlarau sual in tuni a ka lo zoh in nan ceiawk dan te cu vek kan um lo tikah a ka lungawi ngaingai. Ṭhenkhat tla cu mithmul khal kha extension sau ngaingai. Pakhat te in an innsang an ti vekin ti aw, an mo kha mo thar an nei i, Lailam ti fam cun mo khan a zoh liam lo tikah cun, "Nan mo te ziang ve kha, hmel te ṭha maw?" an ti in a nu a ni kan ti ke cu. "A ṭha maw ṭha lo leh lam, tuni tiang hi a hmel ngai kan hmu rih lo," a ti. Ziah ti cun, makeup thawi thua ringring a si kha vek kha. Ceiawk tuk khal i Baibal i duh lomi a si maw? Ceiawk mawi tawk cu a um e, Pathian hmaiah, Pathian hmai kan rat tikah thiangfai zet le mawi hmang zet Pathian kan biak ding cu Baibal in zatmi a si ko. Tawkah hin Thiatira kawhhran pawl cu Rom biaknak thawi hnawi hnih in culture i miphun lam tukin, culture thawi an hnawi hnih zet in fehmi si. Tuisan khalah hin tampi um thei. Biaknak sungah mai miphun sinak tampi ṭhenkhat in kan hruai lut i, Pathian hnakin miphun thupi sawn ah, Pathian hnakin ram le miphun thupi sawn ah, Pathian hnakin thil dang thupi sawn kan neih tam a si cu, cucu Bawipa i duh lomi a si. Palinak kan feh ke, caan kan lat rei tuk pang ding i Sardis kawhhran. Sardis kawhhran khal hi Jesuh in a dem zetmi a si i, Thupuan bung 3 cang 1nak kan zoh si le khon hitin kan hmu thei. Sardis kawhhran i vancungmi hnenah hiti in ngan aw, Pathian i thlarau pasarih le arsi pasarih a neitu i thucahmi cu hi bangtuk in a si. Na hnaṭuanmi ka thei, a nungmi kawhhran tiah na hming a thang zet nain na thi a si. A va poi em ve ti aw, hitawkah na hnaṭuanmi ka thei a ti. A nungmi kawhhran tiah na hming a thang zet nain na thi a si a ti. Sardis kawhhran hi kawhhran lar ngaingai a rak si i, Pathian duh peknak lam khalah cak an si men ding. Asinain mi hmuh ahcun lawmhtlak ngaingai, "Hi kawhhran cu zohṭhim va tlak em ve, hi kawhhran cu va nuamawm em ve," tiah an ti nain, cucu Jesuh i mit hmuh ahcun kawhhran thi a ti. Tuni khalah hin a um thei. Mi hmuh ahcun Pathian duh zet vek nain sunglam i Pathian hla zet. Mi lakah thlarau mi zet nain sunglam kawhong. Tampi tuni ah hin lemcang kan bang lo sawm ti u law. Ṭum khat i khual ka tlawnnak te ah nauhak nu te phun hra ṭheh i mi te in i ka thu i suhmi te hi tuni tiang ah hin ka thinlung hi i tham i keimah le keimah i checktertu tla tampi cang. I khual ka tlawnnak ah thla kan cam i innsang pakhat ah cuihsin an fanu te kha high school ṭheh pek te si i, a hming ka kau i, "A nu te, na piangthar zo maw?" ka ti. "Ka thei lo," a ti. "Eh, ka thei lo ti cu zumtu na si lo maw?" ti. "Si ko," a ti. "A si le khon tuni ah thi bang ta awla ka thlarau vancung ram ah a kai rori ding tiah na zum ngam maw?" ka ti. "Ka thei lo," a ti. Cu piangthar lo tinak si ti aw, thei lo cun. "A si le khon Pathian thu ka lo sim thei maw?" ka ti. Minute 15 te an sunroom ah khan kan feh i, an piano, grand piano an nei cu kiang te cun i, yangha, 101 kan biak awk tikah cun Pathian duhdawtnak thu, Jesuh i rundamnak thu ka sim tikah cun mitthli tla in nun lungawinak a co i Pathian a coter maw, kei ka si lo. Cutawkah cun a timi cu a lungawi. "A si le khon tu ah te hin Jesuh cu i rundamtu ka Bawipa a si, vancung ram ka ta a si tiah na ti thei maw?" ka ti. "Ti thei," a ti. Cutawkah cun conversation dang kan nei, cutawkah neta bik ah in suhmi te cu, "Siapa, ka lo sut thei maw?" ti. "Aw, sut thei e," ti. "Ziang ruangah so upa pawl hi rang a vun hmang i, they are so hypocrite," ti. "Why they are so hypocrite?" ti. Cucun ka nun hi i von sim dan ning khal ka thei lo i, asinain kan si maw i, minung cu zokhal Pathian hmaiah seh i famkim kan si lo zia thu tu kan von sim a, a lung a lut maw ka thei lo. Nain cumi cun tuni te i tham hrihmi cu kan fale te te hin kan nu le pa pawl Pathian kan bia, Pathian hrangah kan rian kan timi hi lemcang ah hin in ruahmi hi poi ngaingai si. Biakinn ah hmuh a ṭha ngaingai, innsang ah hmuh a pawpi hrang vek kan tam ti aw. Mi lakah hmuh a ṭha ngaingai, mi bawm paih si, innsang ah hmuh a nundan dang zet mi kan tampi kan um tikah cun, cucu kan fale pawl in nu le pa hi biakinn ah hin nuncan ṭhatnak lawng an ruat i, inn ah hin biakinn le innsang hi zianghman sei nawn lo vek in ruahmi tampi kan um. Curuangah lemcang men, Pathian duh vek si, duh ngaingai lo. Biakinn ah hmuh a thlarau mi zet si, inn ah hmuh a Bible siar le thlacam ti len um lo. Midang kan fale cu Bible siar ding kan sawm, kan forh, thlacam ding kan zirh. Asinain nu le pa thla kan cammi kha an hmuh dah lo tikah hin lemcang ah in neih ṭheu a si. Cucu kan fale tampi in kan biakmi Pathian biak an paih nawn lonak ah a cang thei si. Curuangah tuni ah hin mi in hmuh dan kha thupi lo i, Jesuh in a ti, "Na hnaṭuan ka thei," a ti. Jesuh in a thupte kan tuahmi tiang in a hmu thluh tikah, hitawk i ummi CCS kawhhran pawlte zumtu kan zate in Pathian in hmuh dan ah zumtu thi maw a nungmi ha kan si? Ziangvek kan si? Ziangha kan fale pawl in in hmuh tam bikmi, kan fale pawl in kan ṭong tikah, ziangha conversation kan nei, kan pawlkom tikah, ziangha an theih tam bikmi, midang kan relsiatnak maw an theih lo le khuan Pathian thu kan rel ta an theihmi, Pathian kan zum timi hi ziangtin so kan fale pawl in kan nunnak mi explanation tuah tikah, "Ka pa cu Pathian zum i a ṭihzah ngaingai, ka nu cu Pathian a duh tuk," tiah an rel tikah, ziangha an rel dingmi tuni ah hmuh theihmi um maw? Ṭum khat ah American nauhak panga hrawng an leng i an leng tlang aw i, ziangha ka ti ding, play day an tuah tikah, hi lam cu kan thei si, fale pawl play day kan nei ṭheu ti aw i, khan ah khan an tuah tikah nauhak cu kum 5, kum 6 ti fam cu an porh awk lai caan a si. An pa le kha an si, an thil an ti thei dan pawl khan von cuai. Pakhat in a timi cu, "Oh, my dad know our mayor," ti maw? "Kan mayor pa, kan khuabawi thawn an thei aw," ti. Pakhat in len, "Ah, that's nothing," maw? "Kannih cu ka pa cu senator thawn an thei aw," ti. Khakha an suang aw i kan nauhak lai si ahcun, "Na pa hnak in ka pa cak sawn," ti hrawng si kei cu maw? Khakha an von ti tikah cun, cutawk i inntek pa in, "Ka fapa te ziangha ṭong ve ding," tiah a ti tikah, a rak ngai ve ringring, an ṭong kha rak ngai ve tikah cun, a fapa caan rung thleng tikah cun, "Ka pa cu," a ti i, "ziangha ṭong ding," ti a ngai rero lai ah, "Ka pa cu maw, lei le van sersiamtu Pathian thawn an thei aw. A hmaiah khuk a bil i nitin ten an bia aw ka hmu," a ti. A pa cu a khuk a bil i a cutawi hmun ah cun mitthli thawn, "Bawipa, ka lungawi. Ka fapa hin ka pa hi Pathian thawn an thei aw, nitin ten an bia aw timi tluk i ka hrangah sunglawimi um lo, Bawipa, cutin ka nun lam in hruai, ka fapa i cawntlak si dingin," a ti. Mayor le senator le cuisin doctor, chief engineer thawi theih hnak i thupi sawn Pathian thawn tuni ah kan nu le kan fale pawl in teh, "Ka pa le ka nu in Pathian an thei, nitin ten an bia aw," timi hi an ti ve thei ke maw? "Nitin ten ka pa Bible a siar," ti te an ti thei ke maw? "Ka nu Bible a siar, Pathian thu thawn zantin ten thlacam in hruai," tiah an upat tikah an rel leh ke maw? Ka nu hi Pathian duh zet mi, thlacam mi zet a si i, khual ka tlawn khia le khuan, inn i a um i khual a tlawn lo phawt cun, nai 2 le 12 le 2 karlak hi a thlacam caan a si tikah, cui caan cu phone set ding kan hrial ṭheu. Ka hna ngam mi cu, cui caan tikah cun, "Au, ka nu in ka hrangah thla in camsak si ko," tiah i kan theih ring. Khual ka tlawn i crusade ka neih khalah ka nu hin nen hi thlacam kan nia lonak si. Cun nupi thlacam mi zet ka neih tikah hin ka lungawi ngaingai, Bawipa in sunlawinak co sila maw. Kan family ka vung mi lak i ka langhter duhnak kha vung si lo i, tuni ah kan fale hmanh in thlacam, kan thlacam an hmu lo i, Bible kan siar an hmu lo a si ahcun, ziangtin so Bawipa ziangkim hmu thluhtu in ziangtin ha in hmu ve ding ti u law. A nung zetmi, mi lakah thurel kung ko, mi lakah lairel i rorel thiam ngaingai nain sunglam kawhhong, thlarau lam i thi cuahco mi kan si pang maw? Tuni ah kawhhran nung kan timi pawl i ziangha instrument ṭha ṭha le praise and worship le program ṭha ṭha neitu a si lem lo ho ko maw? Tuni ah rel ding a tam tuk. Cutawkah a si le khon kawhhran thi le kawhhran nung ti, kawhhran thi i mizia malte ka rel ding i, cutawk kan si ve pang cun kawhhran thi mizia cu ziang pawl ha ti cun pakhatnak ah thlarau hlo ngainatnak a nei lo ding, a nei mal vivo ding. Tuni ah hitawk kawhhran pawl in thlarau hlo kan vei nawn lo a si ahcun, cucu kan thi cuahco a si, Bawipa i hmaiah mithi kan si ti kan theih ṭul. Missionary thu nan thlah thu kan von rel, ENM director tan von rel ti uh law. I mission thlah hi kannih cun culture pakhat le nunphung pakhat ve kan ruat i tangka kan pe, asinain thlacamnak in kan thlun nawn lo hi a poi si. Kan thlahmi khal kan vei lo i thlarau hlo vei nawn lo in thlarau hlo kaihnak ding hrangah thla kan cam nawn lo a si ahcun cucu a cem a si. Kan fale, kan nupi, kan fanau, kan pasal, kan fanau hrang hman kan vei lo i rundam fa an si maw si lo, an piangthar maw thar lo hnakin thu an awi maw, ca an grade a ṭha maw ti lawnglawng kan buaipi a si ahcun maw, nu le pa unau, nu poi zet ding. A pahnihnak ah kawhhran thimi zia cu ziang ha ti cun Pathian thu ngainatnak, Pathian thu halnak a nei lo vivo. Tuni ah Pathian thu kan hal lo vivo a si ahcun Bible siar kan paih nawn lo i Bible siar kan hrangah a har tuk a si ahcun, aw ka thi cuahco tinak a si. Pathian ṭong ngai khale khon, Bible thil dangah hmuah phawk keukeu si, TV hmai le khon phawk keukeu na, zinglam nai 2 tiang hman meng thei si, Bible von kau ve tein na for cuahco a si ahcun, aw ka thi lo le khon ka na ka cor a si hi ti si le. Zo pawl cu rawl ei thei lo kha. Rilrawng dah lo zo ha um ti aw. Dam lo lawng a si kha. Dam lo khi ziangtik hmanh an rilrawng thei lo, ziah cun an dam lo ruangah a si. Tuni ah Pathian ṭong ngainak, duhnak, Pathian thu hiarnak na nei lo vivo si ahcun kawhhran thimi zia a si. Cuisa pathumnak ah zumtu pawl kom ngainat lo vivo si ahcun cucu kawhhran thimi zia pakhat a si. Nannih hi mizan ihsin nan khawm, nan ṭum lo in ka hmuh i khawm lo tete tla cu um thei maw? I ka lungawi zet, minung kan mal le khon cu zokhal hi kan hla maw i ti hler hlo a si i, ṭhenkhat tampi Indiana ah Sia Cikap te kawhhran ka vong khawm i, cutawk in deacon pakhat i timi cu kan biakinn hi magic biakinn a si a ti. Ziangah maw ka ti. Zarh tinte in member thar innsang khat lo le innsang hnih kan ap ringring i, asinain kan biakinn a khat thei dah lo, a lut pohpoh hi kan thawl ringring a ti. Sim duhmi kan thei ti aw. Khawm lo member kan tam tinak a si. Tuni ah zumtu pawl kom kan ngaina lo i, Pathian biaknak kan ngaina lo i, dan men in nuar phah i kan khawm a si ahcun maw cucu i kawhhran thimi zia a si, ka thi cuahco a si, ka cau a si, Bawipa hmai ka thi a si tinak a si. Cuihsin Thlarau Thianghlim a zalen lo a si ahcun Pathian kan thangṭhat tikah Thlarau Thianghlim kaihhruainak, Thlarau Thianghlim aw kan theih lo a si ahcun cu kawhhran thimi zia a si. A si le khon ziangha kawhhran nungmi zia pawl, kawhhran nungmi zia cu thla a cam ding. Thlacam lo kawhhran ziangtik hmanh ah a nung dah lo ding. Leitlun i kawhhran nung zet an timi Yonggi Cho kawhhran pawl ziangha ti cun an deacon pawl thlacamnak ah punghman te tel theitu an si. Thla an cam tuk. Thlacam timi cu Thlarau Thianghlim kan sawm, Pathian kan sawm tinak a si. Thla kan cam nawn lo cun Bawipa na tel lo khal in poi lo, damnak in pek kei, thil dang cu kanmah ten ṭan kan la mei ding ti thawn a bang aw ho kho. Tuni ah hi kawhhran thlacam nan nei maw nei lo ka thei lo i, nan cam nawn lo a si ahcun cucu kawhhran thimi zia pakhat thotho maw? Curuangah zumtu thlacam lo, thlacam hi, zumtu thlacam hi thawthawt thawn a bang aw i, nga hra tidai sung i um thei lo vekin, tidai sung lo i a um thei lo vekin zumtu khal thla a cam nawn lo a si ahcun um thei lo. Asinain ṭhenkhat tu lai zumtu cu thlacam lo in kum rei pipi kan um thei ti uh law, thla kan cam hmanh i ṭha te na ruat dah maw? A luat kan ngahmi kan cet pang si lo maw? Aw, ka ti. Kan nauhak lai ah, Myanmar naingan dwin, Myanmar naingan dwin timi kan sal pang hmang ha ka ti ṭheu. Zing kan rung tho i Bawipa, a luat kan ngahmi kan von sal i, zan i khale khon a luat ngahmi sal pang ve kan si pang ding. Pathian thawi thinlung takte i biakawknak tuni ah kan neih ding a thupi ngaingai. Thlacam kawhhran. Cuihsin kawhhran nung cun Pathian thu a ngaina tengteng si. Mitu kan rel zo ruangah kan rel lo ding. Cun a pathumnak kawhhran nungmi zia cu peknak lamah a cak tengteng a si. Pathian a duhdawt, peknak khoi tawn a ra thawk ti cun Pathian a thawk i ziang ruangah ti cun duhdawtnak ruang a ra. Zokhal Pathian a duhdawt cun Pathian hrangah a pumpe aw tengteng. Zokhal Pathian duhdawttu cun ko Pathian hrangah a siang zet a pe tengteng a si. Ziangha nan peknak dinhmun ka thei lo i, nan bulletin tla cu ka kau i, zianghman ka thei lo i, nan pe maw pe lo ka thei lo i, tuni ah kawhhran peknak kan cak lo a si ahcun, cucu kawhhran thimi zia pakhat thotho a si. Kawhhran nung cu a pe tengteng a si. Pathian mi pakhat in ziangtin ha ti, ti cun, ṭhenhra ṭhenkhat cu nan pe kim thluh ding ka zum i ṭum khat cu kan deacon pakhat Paul in in tur i, Siapa, peknak in rak zirh ṭheu ring nan, tulai kan cau deuh bang i in zirh sal awla, a ṭha pei maw tiah in ti i. Kan chairman pan a timi cu, Khrihfa kan sinak kum 120 a ti zo, ziangruangah ṭhenhra ṭhenkhat pek kan zir awk ṭul lai a ti. Ṭul lai cu si kei cu ti u law. Pathian mi pakhat in ziangtin ha ti ti cun, ṭhenhra ṭhenkhat fir hmang pe lo kha, na rualpi le na inn hnen hmanah ret duh hlah. Ziah cun Pathian ta hmanh a fir ngam a si ahcun thil hi tuah hreh dingmi hi zianghman a nei lo ding i ṭihnung um tuk a ti. Tuni ah Kawhhran sungah Pathian ta a simi ṭhenhra ṭhenkhat hman kim tein pe lo kan um a si ahcun cucu a nunnak ah Pathian ta fir ngam cun thil dang tuah ṭih dingmi zianghman a nei nawn, ṭih ding zianghman a nei nawn lo. Curuangah Kawhhran a ṭhangso maw, a nung maw nung lo ti langnak pakhat cu kan peknak a si. Pathian hrangah member pakhat in, church member pakhat in, hi church member ah Pathian a duhdawt, Pathian hrangah a commitment a tuah, hi kawhhran hi amah a commitment nak a si, an rawngbawlnak hmun a si ti langternak, a rinumnak langternak cu a peknak pakhat a si. A participate khawm lam kha kan rel hrih lo ding maw, khawm thlacam pawl kha cu a tel tuk pante. A langternak, a proof nak pakhat cu peknak rori a si. Cucu tuni khalah hin Pathian ta kan fir lonak ding hrangah kawhhran cung tifam cu a tam nasa ding, tulai tal kan ram buai vek thawn ti u law, i biakinn hrangah, biakinn lei ding tan a si, biakinn building fund te nan la, ziang lo maw ka thei lo, kannih tla cu ka mipi tla i ka hmaisawng ṭheu a si nan, keimah khalin ka zir i, keimah khalin ka pe i, kawhhran in an ti tinte in pastor cu kan ti lo ding, annih cu kawhhran in kan zohmi si si an ti lai khalah ai ngah lo. Pathian hna kan ṭuan duh ve si, Pathian kan rian duh ve si tiah pastor khal kan tlan dah lo. Kawhhran nu bun fund an hawl tikah, min, E&M fund an hawl khalah, sacuan ti khale khon pastor lakin pek an tum ṭheu i si nan, kan tel thei venak a si tiah kan ti. Mi hnak cun kan member hnak cun kan nei lo ve. Ṭhenhra ṭhenkhat hmang i in cawmmi kan si i, kawhhran i zohmi kan si maw, cawmtu cu Bawipa si pante, kawhhran cun in cawm lo, Pathian in cawm i. Cumi kan si i, kan tel, kan tlan ve dah lo. Cucu pastor khalin langter rori in mipi hmaiah kan langtermi pakhat a si ve. Kawhhran khalin building hrangah kan ti, nu bu in triple one an ti maw, lole khon golden hour ti vek tla um men ding ti u law. Cuihsin E&M in kan ti tu ah mission hna tla nasa takin an ṭuan i, khon a um ding. A cumi khami ti a um ding i. Sinan tuni ah ka lo sim duh. Pathian hrang i kan pekmi hi ziangtik hmanh ah kan tlaksiatnak ah kan hmang dah lo si. Pathian cu peknak ih neh ban lo Pathian a si i kan neihmi hmuahhmuah in petu khal amah a si. Kan pe le sal kan timi cu malte lawng a si ti u law. Tuni ah kawhhran ah ṭha tak i ṭhenhra ṭhenkhat le thawhlawm a petu le pe lotu innsungsang kan khaikhin aw ding i, tuni ah cun inn le lo kan nei thluh, mawṭaw tla kan nei thluh a si nan, Pathian a ṭihzahmi, Pathian hrangah a pe awmi, Pathian hrangah siangzet a pemi pawl hi a rei hlan ahcun innsungsang neih le si ahcun kan tah lo mai ke ti aw. Thlarau lam khalah kan te le kan fapar khalah mangbangza an lang ding ti hi tuni ah ka lo challenge tu a si. Cuihsin peknak kan von ti tikah Pathian mi pawl le kan pastor pawl kan zohnak khalah hin kan thiam a ṭul ngaingai. Laimi pastor kan duh i, pastor um lo cun kan um thei lo na, a sinan pastor zoh dan kan thiam lo zet. Cucu ziangruangah thil dang si loin kan theih lo ruangah tla si men ding. I kan tlang peng lamah cun kan unau Hakha le Thantlang lam khi peknak lamah an mit a vang ngaingai, Pathian thluasuah khal an dong ti u law. I ram le miphun hrang an thawh khal le khon tampi an thawh theinak hi sumpai tam deuh an neih tinak ziangruangah ti cun peknak lamah an cak tuk. Kannih kan kawhhran khalah khin Mo le Hakha peng lam pariat lai kan nei maw? Kannih Falam ṭong hmang pawl nak cun annih cu peknak lamah cun mak lawlaw Pathian khal an thei cuang i tin ka ruat i thluasuah khal an donnak cu naute kan vun ap hmanh ah khin kuthum te mi an pe i ka bang a bang ai Jesuh hi mi nan ti kan ti si lo, siapa. Thukham nun san ah zoh uh la. Nau an ap ding tin tein puithiam hnen laileng maw, thuro te maw an von keng i. Cucu Pathian hnen an pekmi si. A cotu cu puithiam an vung si men ding. Tuni khalah nangmah kan lo pek tin ruat hlah. Pathian hi hmuh thei ih pek ding a um lo ruangah tuni ah Pathian hnaṭuantu nangmah kan lo peknak si tiah in ti. Pastor tu kan hitawk a si ruang ka rel maw, mai kawhhran cun rel ngam ci khat a si lo, ziangah ti cun a cotu kan si tikah, pastor pa hi a duh hmang ha, kuthum a duh hmang ha, ti tla hi ruah olte kannih Laimi cu maw, sim duhmi le kan duh, a simmi le dang duhduh tin kan rak lai, kan rak ngai maw, a olte. Cun Pastor Appreciation Day nan tuah ṭheu ko ding, kannih hi cumi caan le khon pastor in sim loin pastor dang kawhhran panga kan um i Midland sungah cumi cu pastor pawl kha kan sawm ṭheu tikah cun cumi tete kan thiam nan kan zir ṭheu. Senthang pastor pa tla cun kei ka ti men, kawhhran in ka leng i, laksawng in pek ding ceng le khon 20 vek cu in pe hlah maw, nauhak chu sin ban fang lawng a si hi cu, ka ti a ti. Cucu kan hnidur ta i capo men tla si ding hi ti. Pastor innsungsang ah thlacam in pal vek tla hin kuthum te thawi kan pe thiam tla hi a thupi ngaingai ho ko. Pathian mi in kan inn in a leng, Pathian mi an ra, thla in camsaktu hi kan pek ding hi a thupi ngaingai. Cucu i peknak lamah ka nu hi van rel si, thil dang ah ruat loin i a porh aw an ti vek kha nan ruat lo ding ka lo duh si ti. Kan sen te lai Manli kan um i rongbawltu suk le so Rengkuan lam feh kha si, kan inn ah thleng lo mi an um lo. Ti tluk hi si kan theihmi cu. In thei lo tu cu tampi an um ding e, mah le tainguai thawn kan si tikah. Cutawkah harsat caan, rem caan le rem lo caan tampi um. Asinain pastor thlacam i kan inn i ratu le a lut suaktu kan mikhual an si khal le khon an tlun tikah kuthum te tel loin ziatik hmanh an tlunter dah lo. Cucu kan hmuh ringring mi si tikah, kannih hrangah cun zir a ṭul nawn lo, kan hmuhmi kha kan tuah si. Pastor kan si cingin, pastor dang na leng i, lo le khon kan khua crusade na tuah i, kan inn thla in camsak cun, zo vek a si khal le khon, rem caan lo deuh caan a um e, rem caan deuh lo le khon malte, a rem caan deuh le khon tam deuh, uak deuh tla in kan ti ṭheu. Cucu nan zirawk ṭul khal si lo ding, nan theih thluhmi tla si ko ding i, asinain ṭum khat ah Siapa Nai Sum kan hnenah ra i, Thutang ṭha in sim tikah, Siapa, kan Laimi, kan Falam mi hi a hleice in Falam ṭong ziang e hmang pawl hi, dang cu ka sal lo ding maw? Hrin namlam vek ah vung cang ding ruangah hihi Pathian kan duh lo ve, ka ti. Sarori kan duh lo. Culen kan tel fak tuk a ti. A ti kan ti hlut hri a si ngai men ding ka ti. Ziang e lo le khon, tlangtluan lam umnak paoh paoh i pastor pawl hi maw? Zin feh thei ngaingai cu si in, ka khat kan rel lo ding. Aw, kha. Kan hruat tam pa. Neta pawl awk le kan rel le sawn ke Pathian thu a. Kan ralrin ṭul ngaingai. Pathian kan duhdawtnak, Pathian mi kan duh ding khal a si. Mai pastor innsang ah thlacam leng i kuthum te tampi kan ti thei lo hmanh ah a 20 maw, 30 maw, 50 maw, na datsi man te kan ti thiam lo a si ahcun, kan zumtu kan sinak kan auh daih lai na sa ti nak a si. Kei kan kawhhran ah kan deacon pawl tla challenge ka tuah thluh kha. Zo vek khal, hiti ka ti ruangah maw, keimah hrang ka relmi kha nan ruat lo ding i, MC chairman dinhmun tlain ka ra i cun kawhhran sungah kan ṭulmi, kan hmuhtonmi tete si kan relmi si ruangah. Kawhhran sungah pastor zo vek khal mi, rongbawltu an ra a si ahcun, lo le khon crusade kan tuah le khon, deacon le pastor, kei tlain ka tuah ringring mi si. Deacon zate in kuthum te nan tuah ding kha thil thupi ngaingai. Cucu mipi tlan an hmuh ding i an lo cawn dingmi si tiah kan ti. Tu cu kannih kan kawhhran cu, Pathian zarah peknak lam ahcun kan mit a, Bawipa in vangter na sa i lungawi um ngaingai. CBNA pengpi sung khal ah hin ka ti ṭheu i kan rualpi Minister Conference kan neih khal ah kan kawhhran hi a bik cu ka ti lo nain a pakhatnak a si lo khan a pahnihnak peknak lam khal a cak bik. Maw, an pe nasa, ṭhen a ṭhen ka kal seh, kan contribution kan von zoh si le khon, kan member ruah thawn, kan member thawn ka von tuat ṭheu tikah cun, percentage cun a tam bik kan si lo hmanh ah, a pahnihnak tal cu kan si ding. Cu lawng si loin, pastor zoh le pastor duhdawtnak khal ah hin, kannih kan kawhhran hi, pakhatnak tla cu kan ngah men ding ti tla hi ka ruat ṭheu. Kan kawhhran hnenah hi, anmai hnen khal ah lungawi thu ka sim ṭheu i, cuih si in ka rel ṭheumi, rualpi dang hnen khal ah ka ti ṭheumi si. Kan cawn ding thil ṭha ngaingai si. Cu ruangah tuni ah ka sim duhmi cu kawhhran nung timi cu peknak lam ah a cak tengteng si. Neta bik ah kan ti thlang ke aw. Neta bik ah Laodicea kawhhran kha. Hi Laodicea kawhhran hi zuva kawhhran ka ti mai. Thupuan bung 3 cang 15 nak kan zoh si le khon na hnaṭuan mi ka thei. A daih khal na dai lo. A sat khal na sa fawn lo ti ka thei. Na daih a si le dai lawlaw aw, na sat a si le sa lawlaw aw ti ka duh. A daih khal na dai lo, a sat khal na sa lo a ti. Cun ziang a kan siar bet ti cun daih khal dai si lo, sa khal sa lo i a hlum fangfang na si le khon ka ka sung sin ka lo phut ding a ti. Tuni ah hihi ka timi cu palap vek, zuva vek kan tam ngai, sazu, thangkur na ti vekin ni ben tuai sazu le, ziang a ka ti bak kha maw? Cang ai e ka ti, palap cu vate ti ding le khon ha a nei si, zinghnam ti ding le thla a nei si, cu ruangah zuva ka ti mai ti vek deuh kha kan tam ngaingai. Zumtu tampi tuni ah Pathian khal duh si, leitlun khal duh tuk. Thinlung hrek lawng i Pathian bia, thinlung hrek lawng i Pathian thuthlun, mai duh zong Pathian thu rel le khon a lungawi si, mai duh lo zong Baibal ta rori ti khal le khon ngol tul to mai zumtu tampi kan um. Cu ruangah tuni ah hin kan dinhmun kan zoh ding. Bawipa Jesuh hmaiah ziang vek kan si? Pathian lamah kan tlan len tlan lawlaw si. Tum khat ah ka thu ka van net mai ding i ka rel nawn lo ding i kan rei tam tuk thlang ding. Cu ruangah zumtu tuni ah Pathian kan biaknak san hi ziang ruangah ha? Pathian len thlah ngam si lo, leitlun len thlah ngam si lo. Pathian kan thlah ding len amah damnak in petu, thluasuah in petu le nunnak in petu ti le kan thei. Amah le khon kan pawk ngam ngaingai fawn lo. Ziangtin ha amah le khon kan pumpe ngaingai thei lo i pawpi mei kai ve kan tampang ding ti a phan um nasa. Tuni ah kan zate in Jesuh in ziangtin ha in hmuh ke? In neitu, thisen a nunnak tiang lio in tlentu Jesuh in ziangtin ha in hmuh ding? Kan nunnak kan cekfel sal ding. Amah duhdawt nawn lotu, duhdawtnak ah a tlasa vivotu Efesa kawhhran ve kan si lonak dingah tuni a harh vang sal u si. Bawipa kan duh biknak ding in dawnkhamtu ziang ha si? Kan duh bikmi thil pawl kha Bawipa in dawnkhamtu a si ahcun kan hrangah milem a si. Cucu tingam u si, Bawipa, nangmah ka lo duh biknak in dawnkhamtu cu nangmah in hai kiang sak awla nangmah pakhatnak sisehla leitlun thil le thil dang cu pahnihnak a siseh, tiah a tingamtu zumtu le kawhhran kan si dingah thil thupi ngaingai. Pergamum kawhhran vekin sualnak sungah nupa sualnak khal poisa lo i Pathian duh lo zong i leitlun thawi hnawi hi zet i a umtu Tertiras kawhhran le Pergamum kawhhran ve kan si lonak dingah kan nunnak ah ralring u si. Bawipa Jesuh i mawhthlukmi kan si pang pei u maw? Cun Sardis kawhhran bangin mi hmaiah mi approval lawnglawng tu, mi hmai um ṭhat tum si, sunglam kawhhongpi kan si lonak dingah Bawipa in ziangkim kan tuah, kan ṭuanmi hmuahhmuah in thei a si ti hi cingkeng ringring in Bawipa hmaiah nitin tein tlangleng i amah lungtong zong nungtu kan si dingah le Laodisia kawhhran vek i ti dual do i hi tawh khal duh si, thlarau miotir si, duh no, duh duh i ummi nun tam nei tuk, thil ṭha lo lam nun tam nei tu kan si lo i Bawipa kai fekfek tu kan sinak ding hrangah tuni ai tawk ra suak tu kan zate in Bawipa hmaiah a dingmi kan si ruangah a lawmtlakmi kawhhran. Hi CCCS kawhhran khal hi Bawipa lawmtlakmi kawhhran, kawhhran nung, duhdawtnak thawi khatmi kawhhran, lungrualmi kawhhran, thlacam a paihmi kawhhran, cuih si in peknak lamah a cakmi kawhhran, i pakhat le pakhat rianawknak lam khalah a cakmi kawhhran, sualnak lam khalah a filimmi kawhhran, kawhhran nung kan sinak dingah Bawipa na thu kan zate hrangah a tharin thlasuahnak in peksak hram seh.